Hello friends song, joto no phai kaham aini YouTube channel wo. Hing khe friends song, nrao joto no poila wo no Happy New Year, nrao joto no poila wo bosi kta ni chubai ya phai ou. Hing khe ang asa khe ou nrao joto no bo bosi no kaham khe naisolai ye, kaham krung khe no joto no enjoy khe khna hing ye ma choung ou. Hing khe friends song, ang tini bo video snammo khe ang nang no bo bosi kta phaimo ni bo panda wo ang pho keha nang bo ye kaham message tuimo bo panda se bo video no snam sei. Hing khe ang pho nang bai the thesu kaukma kaham bosi kta bo ye kauthai kaham nang bai share khe chu ou. Hing khe friends song, chung joto no si ou, bosi boi no bo, bodei bosi le phai no tong ou, thanng pho thanng ou. Hing khe bodei khe bosi kta ong khe chung joto no bosi no naising ye khakalai ou, tongtholai ou, nunglai ou, chálai ou. Khe friends song, tini ang sani naimo khe bo se. Hing khe nai di friends song, chung bosi kchamo je joto suh chung samung khe bi ye phaimo. Chung hamya pho, kaham pho, joto no chung samung khe bi ha. Si pho, si ya pho, gbangma chung deramo pho no, kropimo pho no tong ou. Abo dei ma rao no chung joto kar khui ye, joto saoh naislehlaimo, saoh takungku naislehlaimo, gingsalaimo, hing khe chini bkha wo hangya chounglaimo, chung bodei ma rao no joto kar khui ye no bo bosi kta wo chung joto no bkha kta bai khe, lama kta bai khe chung hing yag naima ni lama wo chung ma hinglai nai. Ma hing khe friends song, chung bodei khe saohching saoh naislehlai ye, saohching saoh nailai mai ya onglai ye, hing khe bkha hangya chounglai ye le maha pho chuh ya. Nang joto pho no si ou, abo le hamyama bthai hing ye. Are bo ye friends song, chung bo bosi kta phaimo dei khe chung bkha kta khe ye, hing khe lama kthar khe ye chung bkha kthar khe chung tre waiha kaham bo bosi kta bai ye, bo 2023 bai ye chung kaham khe chini bo bkha no kthar khe ye, kta khe ye chung joto bai khe ye chung lama kta khe hing yag naima ni bo panda wo chung chounglai na. Hing khe chung chini haba kaletma no se chounglai nai. Saohching saoh chung naisleh ye khamre nang le chung maha pho chuh ya, maha pho mai ya, abo le saohching saoh se khoting ou. Are bo ye friends song, chung joto no abo dei ma rao no pao ye, hing khe je nung je hamya khemo abo bo ye nung pho tre abo hamyama no jung nung joto suh dera ye, je si ya ye, si dei ye, kro bimo manoi no nung abo no bera ye, chung kaham khe chung snam ye bkha kta bai khe chung lama kta hing yag nai. Hing khe chung bo bosi kta phaimo dei khe no chini bkha no pho chung slái ni nang ou. Je YouTubers ong ye tongnai rao bo phang sasan chu ou. Khe friends song, nai di chung YouTube wo phaimo ni reason khe bo se. Chung YouTube ni deing yo maha suh khe mai yagma, chini audience rao bo ye chung kaham lama chung phnuh mai yagmo bo panda se chung YouTube wo phai ou. Are bo ye friends song, nang YouTuber ong ni mchu khe nang bo bosi ni ching yo kaham khe ye chung, kta khe ye chung uchih khe bkha kaham bai khe, kauthai kaham bai khe, lama kthar khe ye chung, bkha kthar khe ye chung samung khelai na joto pal mile ye, jate chini je audience tongnai rao pho chini deing yo maha suh snung mai yagma, chini deing yo maha suh motivation ong ye chini lama no brang pho follow khe ye success ni lama wo thanng mai yagma panda wo. Hing khe friends song, chung pho abo dei khe no je already success ong ye tongnai rao no chung follow khe ni nang ou, je already kaham khe samung khe ye tongnai, joto ni bo ye kaham khe samung khe tongnai, hing khe society ni bo ye kaham khe khe tongnai, brang no follow khe ye chung pho no abo dei khe samung khe ye chung pho chini society no tuithe ni nang ou. Abo khe se chini je next generation phainai rao pho chung no snung ye brang pho kaham lama wo thanngmai nai. Are hing ye nang pho YouTube wo nang saohthaih ye samung khe di, kaham khe nang bkha bai yamo dei khe, kaham khe samung, regular khe samung khe di, bo bosi ni ching yo nang kaham khe samung khe ye maha suh achieve khe ma bo, nang abo goal no set khe ye, nang abo choungmungma no, nang ni dream no choungmungma no chung target lai ye samung khelai na. YouTube ni deing yo chung bangma manoi se khe mai ou, chung ma hing khe YouTube le taoh le keha platform se, bo le nini life changing keha platform se. Nung nini YouTube ni deing yo audience rao no tuithe mai ou, society no nung kaham khe ye tuisa mai ou, nini next generation no nung message kaham ri ye nung tuisa mai ou. Bodei khe chung develop ong mai ou, chini jati ni bo khe bo chung samung khe mai ou social media dei. Are bo ye friends song, taoh le chung zaga wo thanng ye, berai berai ye thanng ye chung abo dei khe chini bo kauthai kaham, samung kaham pho chung ksaih ri ye tong ni nang ya. Social media use khe di, YouTube tong ou, Facebook tong ou, Instagram tong ou, bodei khe chung joto social media bai krung ye se chung chini jati no pho tuikhouh ye lamai ou. Chung bodei khe kaukma kaham share khelai ye se chini hampanda bo ye, chung jati hampanda bo ye, are kha chini society no kaham khe tuisama bo panda ye chung samung khe mai. Aro mi friends song, nang je YouTubers ong ye tongnai rao pho, nang kaham khe bkha kta khe uchih bkha bai yamo dei khe bo bosi ni ching yo nang kaham khe saohthaih ye samung khelai di, abo khe nang je khe se achieve mai nai. Are bo ye ang friends song, je YouTubers ong ye tongnai rao no sani mchu ou, je aini audience ong tongnai, are khe ba je kta khe nai tongnai rao, nang je YouTube ni je samung khemo no nang continue khe, consistency mai khe samung khe di, choya ye samung khe di, bkha bai ya ye samung khe di. Nini views phai yagmo, subscriber phai yagmo, abo rao no taoh na di, waiha suh le abo le phainai se, nung continue khe tang tong hing khe nini abo le phai ye se thanng nai, subscriber pho phai thanng nai, views pho phai thanng nai. Hing khe nini je nung choung ye tongmo, nini je choung ye nung samung khemo rao pho abo fulfill ong ye thanng nai. Are hing ye no ang bo kauthai no kchaih ye nang no sani mchumo, hing khe tre waiha, hing khe ang sani mchumo khe kma, ang asuh kau bo no saruh thaih ya. Are bo ye aini je kau sa ye kro ye tongmo tong hing khe nang joto ano khoma khelai di. Khe friends song, bo no sani mchu ou, nang New Year wo je bosi kta phaimo dei khe bkha kta khe ye, lama kta khe ye chung uchih chung snam ye samung khelai nai. Abo hing ye friends song, nang joto no ang uchih la ha Happy New Year, nang joto no aini je subscriber hing khe je audience tongnai rao no bo kauthai kchaih ye no tini ang bo kau no pai ri ha. Chung next video te kaham kaham snunglai nai.